Ijina deyi yeyinyi? Ruth Kamangala. Ruth Kamangala. Wunachiloñesheli memory verse yinyi? 2 Corinthians chapter 8 verse 9. For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor, so that by his poverty you might become rich. Tumusakililiku. Mukwawu. Ijina deyi yeyinyi? Yami Mary Muhaku. Mary Muhaku. Memory verse yinyi munachiloñesheli lelu? Kutachika chapter 6 verse 22. Dichi chelili Nowa mwamulejeli Nzambi dimumwelili. Tumusakililiku. Ijina deyi yeyinyi? I am Peter Mukwatu. Peter Mukwatu, memory verse lelu? Tachika chapter 6 verse 22. Dichi chelili Nowa mwejima amulejeli kudi Nzambi dimwelili. Ijina deyi yeyinyi? Mave Kaumba. Mave Kaumba. Memory verse lelu? Tachika chapter 6 verse 22. Dichi chelili Nowa mwejima amulejeli Nzambi dimwelili. Tumusakililiku. Ijina deyi yeyinyi? Rodrick Mwako. Rodrick Mwako, memory verse lelu? Kutachika chapter 6 verse 22. Dichi chelili Nowa mwejima amulejeli Nzambi dimwelili. Tumusakililiku. Ijina deyi yeyinyi? Esther Chizungu. Esther Chizungu. Memory verse ya lelu, munachiloñesheli memory verse yinyi? Tachika chapter 6 verse 22. Dichi chelili Nowa mwejima mwamulejeli Nzambi dimwelili. Lili, mukuhosha cheñi muLunda netu, munayiluki. Eña. Cheñi muLunda. Akorinda wamuchiyedi chapter 8 verse 9. Muneluki luwi lwakulunjika luwi lukwawu lwaMwanta wetu Yesu Kristu, lwakwila hela wadiña waheta wekali kazweñi, kukoleni kulonda kuwuzweñi windi enu mukekali aheta. Tunasakilili nankashi, mutwaleku nakudiza memory verse. Tunakumini hena mwifuku dalelu. Mulungu kwachi mwakenza, twakekala nakuhosha hadi yuma yikwawu, mwinakudiza memory verse, munatiyi? Chitwakenza cheñi twakayila chikwa? Good, bye bye. Sunday school is over. We are going.